Ki sinting ina nama. Ota nte otatoskan. Ki nte, ki nen nama. Witamowitin ke ici nanakatcitaian ota. Nama. Ota mante ka ici kicikak. Kirika aci ki ici tinten wapatarakik kama awacak, kitci ki oro manatcitatcik ina, nama. Tapickotc mitowi ota sakihikan, nama mocak nte kecikat names, enko ni neko ka wapatarakik. Pe wonsa ie, onotc otan, ota mante penta kicikak, tapickotc mitowi onotc nipik. Pento ne wapatarak ki nitcanicak nama. Names kanonik, tan e tatowa kinirici, kinoce, pe wonika, okacic, atikamekw, namekos. Enko ra kirika Namekosik weckatc kostamere tawon, Namekosikanok. Aci weckatc ni mante totoskan, man pamer mante nikene namekos. Enko ra aric ne ke ti wapatarak kirika e totowakik Namekosikanonik. Pe wonika Amirikanok kone ka tonok. Enkwe na nte mitowi nte kirika nama. Namekosikanok, pe wonika nte atikamekw, Amirikanok. Enko ra nte kirika e wapatarakik ne. Awacak ina, ka ti matcatcik. Pe wonika nte ntosanionik kirika e totowakik ne. Mani tera ki nte kirika e atoskanak. Kirika nte notcimik e icaniwonik. Kion ka patakina nama cki kia po e ctainiwok. Enko ni tera. Enko ni nte kirika ka witamowikina. Wane tinte ota penta tcikan, nta tcikansan. E wapariwok, e wapaniwok nte kirika ka witamowik, ka wapatarik. Ta aci aci e ickwa posotc nte kirika. Pe wonika, ta aci aci amitc okacic. Mam cinki tci rokskina. Notawi ni ki witamako ti nta, aka nte kitci nta pakitahok e amiritci nta. Mosan teskat ne, ni nta pakitahon nta. Kitci manatcitaian. Enkwe nihe otats onso ie ni ki ti witi na notawi. E wansan ki ioro witamok nte nero. Ni cta mireriten e ki kiskinohamowian e tcimeian, e nta natorowian. Kira nama, e nta ipithan. Kira aci tca kira ici mipiran tcimanik. Kitci ki sa nihe ra, tante etokwe nama kitci ki nta ipithan. Ki sa nihe ra. Nama, tante tca kira kitci ki icaian. Tante mitci tca kira kitci ki, tante tca kicto, tante mitci kitci ki pour pas gaspiller la nourriture dans le bois. Na sa nihe ra, ni cta mireriten kira e pa icaian notcimik. Mocak kone nte ora ta ka nisitowician, tacine meretaw notcimik. Kira meretaw notcimik e atoskaniwok. E nta pamickaiak. E nta, kira matci nte, e nta couper les branches. Enkwe na te prakalin ka atoskaniwok ota. Notcimik. Kira tsoma. Kira kiskinohamakewin. Aka ne kitci kicta kipithan. Nama. Kitci ki manatcihian. Kitci ki manatcihian. Enko sa nihe ra ka itwan, e watane. Kira aci kiskinohamakewin, perdre. La survie. La survie. Enko sa nihe ra la survie, c'est très important dans les bois. Si kena mi te pour se nourrir. Enko ra e kiskinohamowak na nehiromowinino. Parce que ni prani nihe ior ki nitaw. Aci kit arimwewinino. Mocak aci kone ni totan kitci nehiromotcik, sake ne tcim to tco, ni nta pa witcewak e pa witci makina. Sanakan ora ta traduire, ni kone askew ni totan. Kitci nte kackita ki nehiro, ke oro ne ka witak. E sakitaian e ntotaman atisokana, tipatcimowina, ni mireriten.